काई शांति, लाड़ी के घणा दन हुई गया, आई नी री, कई बात है? लाओ ने अबे तो, अबे तो काम की टेम आई। घरे रोटा शाक को जेलो देगा। ओ कई बताऊं काकी, लाड़ी की बई ए माने घणी बार फोन लगाई दियो के लाड़ी लेवा आई जावा कई। बस वा न्यूज के, हाँ, 2 दन रुकी जाओ, 4 दन रुकी जाओ, परसों के दन मेल दां। ए माँ के पीरियो जाई आयो, मेले ही कोनी। ओ मारा बा, अशी कशी हुए है? या रेड़िया पिंदा की वात पे रेणो थारे के। ओ, अरे अणके मेलनो नी मेलनो। मो तो लागी रो के या कहीं ना कहीं सही री है। कां नी मेल री है? ओ, मो जाणो पड़ेगा, ओ, काले मु जाऊं। मैं व्यान जी ती पूछी ना हूँ, ये कदी मेलो ने कई करो थी, मेलो कोनी काओ। कई माए तारीखा पे तारीखा दी रिया थी। सब थारी गलती है। जदी पीरिया के पग टूटी रो तो, ने मलबा वाला पामणा पैसा कई रहा था, तो हमें पगे लाड़ी ने पीरी मेलवा की जरूरत थी तो। कोई हमें पगे नी मिली होगा कि। अरे, लाड़ी की बई को फोन आयो तो, के माके अनकी मीन के बई जी की तबीयत घणी खराब है, मनसो ले जाणो है, तो घरे कोई नी रेगा, सोरो एकलो रेगा, तो रोटा शाक करना पड़े। तो अणी भले मां तो 2 दन हाटे मेली दियो, 1 महीनो ऊपर वही गयो है, पट्टो ही टूटी गयो, उनके खुली गयो, ने पीरियो काम करवा लाग्यो, पर लाड़ी का पता कोनी आवा का। आओ, ई भाभी है। काओ बा, अणी पीरिया की हौजी थी कि काना की रिश्ते एड़ी थी लागे नी? या कई भी तो थाने से करवाई थी। यो अपकण थाके हाथ को तो है थी, को कोनी वानकी बई ए के नानी ए मेले? अरे जाय आयो मु, थारे केवा की जरूरत कोनी मो। पीरिया लीने गयो तो मु हंडे, पट्टो कटावा गयो, 19 दन में हारे गयो तो। खूब कियो मने तो पीरिया की हौजी ए, घणी कियो मने, मारी एक नी सालवा दी वणाने। खेते जाय आयो, उणा के खेत पे काम करी रिया था, वहां जाय आयो मु ठेठ, खाद लाकी रिया था। अरे, वणा ने यूं तक नी कियो के पानी पी लो। वो आज कल की रिश्तेदार, कई की रिश्तेदार? कोनी काकसा, मु जाऊंगा काले। ए, मु जाऊंगा ने व्यान जी पूछी ने आऊंगा के थाके मेलवा की है के कोनी। फिर जो भी वे, मारे सही जवाब दो। मारे तो काम मत राखो के हाँ, 8 दन में मेलांगे, 3 दन में मेलांगे। अरे जो भी वे वात करने आवांगे, कई मन में होना के। अरे बा, एक बार और थी जाय आओ, अणी शांति के हंडे। अरे बोला मेला में हो रेगा हो। वो जाइने जाइने में लड़ी पड़ेगा, थी थोड़ा वानका हौराजी ती बात कर लीजो। काय सोरी, कई वसक वसक करी, बई जा कोनी एक जगह। सरकली उड़ती फिर रही है थी। अरे हाँ, हाँ, मु सल जाऊंगा, और बोलो। अरे, मने अपकण करायो तो मारे माथे सापो बांध दो, सालू मु। तो केवा को वैसा घणा बा ने अपकण करायो ने, ई बा हमजोतो करवा ही नी गया, ने मनावा भले नी गया। सालूंगा मु, साला काले बरसी साला आपी, हेवरा। काय शांति, मने उड़े पीरियो ठंडो मकान राखवा को भी तो लायो। अशी कई केवे वो, एसी, एसी लायो। मकान ठंडो राखवा को अबे तो, अबे तो हौजी की से मन की पीरिया की। के अबे तो माके मकान ठंडो रहे, गर्मी भी कोनी। मेलो, सोरी साता में रहेगा। ओ, वादी मेले वणी एसी में। मो तो सर्दी वही, मो तो खाली एक दन दफोर रही खाली वण में। ने मो तो सिका ई सिका आई री, ने मो तो सर्दी खांसी वही। ओ, काले मु तो इंजेक्शन लगाई ने आई। काओ बा, थी पीरिया के हारे जई रहा तो मारे सोरी को भी तो हारो है, अंजवारी को। अरे, वाने के असार की केरिया ले जाओगा कई, अथाणो लाकी लेगा सोरी। ओ, 2-3 दन पहला आंधी साली थी, घणी केरिया हेटा पड़गी, अथाणा की केरिया। तो कट्टो तोकी जाओ कोनी काओ थी, जई रहा बस थी हंडे दो। ओ, 2-3 दन बाद जागा आनका बाई जी, पर पाकी जाओ केरिया। अंजवारी की बाई, मी माका हाट करवा ने जई रहा है। कट्टो माथा तोकी ने मैं गाम में जाऊँ हूँ। लगा वणी अंजवारी वाला जमाई के फोन। अशो अथाणो लाको ने अशो अथाणो पसंद वेगा वणे। तो गाम में आईने ले जा कट्टो। योज काम वंस्यो मारे। मोटर जई री थी, थाए माथे तोकी ने तो ले जाणो थो कई। देखो तो थाके काम पड़ेगा। हो, घणा काम में हीरा जी तो माके। पड़ा तो पड़ा है काम तो। अबे केरिया लेतो फरूं मु गामड़ा गामड़ा में। था सोरा इनके, वो घर में हूतो रे दन भर।